Polísia kontinua apela ba komunidade atu hato'o informasaun bainhira identifika osan ne'ebé iha indísiu katak falsu. Hafoin polísia prende tiha osan ho montante boot iha armazén xineza ida iha Bidau Massaur, tanba iha indísiu katak osan sira-ne'e falsu. PNTL kontinua apela ba komunidade atu hato'o nafatin informasaun ba autoridade polisiál. Ne'ebé ha'u hato'o oportunidade ne'e hato'o mós ba ita-nia komunidade sira, ita-nia autoridade sira, karik detekta osan ne'ebé deskonfia, osan falsu, komunika lalais ba ami, ou autoridade postu, polísia postu ne'ebé mak besik, para ita bele halo intervensaun, buka tuir nafatin autór sira ne'ebé foti inisiativa halo asaun krime hanesan. Portavós PNTL mós klarifika katak autoridade polisiál halo operasaun ne'e tanba iha fulan hirak liubá, Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál simu keixa husi sidadaun timoroan balun iha diresaun Comoro kona-ba alegada sirkulasaun osan falsu. Ha'u hakarak relata informasaun katak atividade sira-ne'e ami halo monitorizasaun, ami halo tracking kleur tiha ona. Fulan rua liubá, ami halo tracking ba ema ne'ebé mak ami deskonfia, wainhira ami detekta sirkulasaun osan falsu ne'e iha loja balu, iha área Comoro nian. Ema relata ba ami, halo ami halo prosesu, ami aprezenta ba Ministériu Públiku, ami hetan delegasaun kompeténsia, ohin ami ezekuta ida-ne'e ho di'ak tebes. Prontu, informasaun hotu-hotu ita asegura, ami sente onradu tebetebes operasaun ne'ebé mak ami halo, hetan atensaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, motiva ami nafatin, oinsá ami halo servisu. Iha inísiu informasaun katak ohin, ita wainhira hetan ona informasaun A1, ita halo intervensaun ba armazén boot ida iha parte Bidau Massaur ne'ebá. Depois ita detekta katak loos duni, saida mak ita deskonfia ne'e eziste ne'ebá. Nune'e ita halo intervensaun, ita rekolla faktus hotu-hotu ne'ebé relasiona ho krime ne'ebé mak akontese. Ita detekta osan karón, osan kaixa neen, ne'ebé osan falsu kaixa neen, ne'ebé mak sira koloka iha kada kotak balun iha ne'ebá. Husi ne'e ita halo kalkulasaun temporária, katak seidauk loos, 4 milhões dólar amerikanu mak iha ne'ebá. Ne'e falsu. Depois, agora ita lori mai, sasán sira-ne'e ita lori mai kuartél jerál. Ekipa forénsika hamutuk ho ofisiál husi Ministériu Públiku ninian, halo kontajen daudauk ba montante hira mak iha laran loloos. Depois aban ka bainrua hanesan ne'e, ha'u sei publika fila fali, wainhira ami hetan dadus kompletu, ami sei publika fila fali ba maluk sira, oinsá mak maluk sira kontinua transmite ba ita-nia populasaun sira. Tuir informasaun ne'ebé jornalista GMN asesa husi autoridade polisiál, kada kaixa ida osan dólar amerikanu rihun 30 mak iha laran. Iha operasaun ne'e polísia halo mós identifikasaun ba sidadaun xinés na'in-tolu no sidadaun indonéziu na'in-ida ne'ebé durante ne'e servisu iha loja Xina nian. Ekipa kobertura GMN.